ہنگامس منٛز، پرٛٮ۪تھ زمانس منٛز ٲسۍ یِم لوٗکھ، یِم زیادٕ پہن طاغوٗتسٕے پتہٕ پتہٕ ٲسۍ پکان۔ مگر کینٛژھا ٲسۍ یِمن وقتہٕ کٮ۪ن پیغمبرن پٮ۪ٹھ ایمان تہٕ ایقان اوس۔ تِم ٲسۍ وقتہٕ کِس پیغمبرس سۭتۍ عدولِ وعدٕ کران کِہیٖنۍ، خلاف وعدٕ کران کِہیٖنۍ۔ تِم ٲسۍ خداے تعالیٰ سٕنٛدٮ۪ن فرستادہ، خداے تعالیٰ سٕنٛدۍ ارسال کردہ نمائندن سۭتۍ انصاف کران، تِہنٛز اطاعت کران، تِہنٛدِ ذٔریعہٕ خداے تعالیٰ ہس تام واتنٕچ کوٗشش کران۔ اور کینٛژھا ٲسۍ تِم، یِم خداے تعالیٰ ہس مخالفت ٲسۍ کران، طاغوت کِس خوفس منٛز، یا ونو أسۍ کہِ طاقتہٕ کِس خوفس منٛز، یا لالچہِ ہٕنٛدِس خوفس منٛز، کانٛہہ تہِ صوٗرت ٲسۍ اختیار کران، خداے تعالیٰ سٕنٛدۍ روگردان ٲسۍ گژھان۔ در زمانہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہِ سپدے یِم واقعات، در زمانہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہِ سپدے یِم واقعات، یتھ منٛز بعض ٲسۍ پیغمبر سٕنٛدِس حُکمس پٮ۪ٹھ عمل کران، اور بعض ٲسۍ پیغمبرس ونان کہِ ژٕ چھُکھ سون پیغمبر، مگر تٔمۍ سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ ٲسۍ نہٕ عمل کران کینٛہہ۔ مثلاً، اکھ واقعہ کرٕ بہٕ تۄہہِ برٛونٛہہ کنہِ بیان۔ ییٚمہِ ساتہٕ جنگِ اُحد گوٚو، تقریباً گوٚو جنگِ اُحد 3 ہجری منٛز، یعنی ییٚمہِ ساتہٕ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن ہجرت فرموو مکہ پٮ۪ٹھ مدینہ، ہجرت ژوٗرِم ؤری اوس، غالباً اوس شوالُک رٮ۪تھ، ییٚمہِ ساتہٕ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس تہٕ مشرکین مکہ ہس درمیان اختلافات پٲدٕ گٔے، یِم پیغمبرس ٲسۍ ونان کہِ چون مِشن ہسا چھُنہٕ باقٕے یا تا دیر روزن وول کِہیٖنۍ۔ یہِ سمجھِتھ ٲسۍ تِم پننِس طرفہٕ تیار گژھان، أتی ٲسۍ وقتاً فوقتاً جنگن منٛز، آزمٲیشن منٛز، پریشٲنین منٛز پیغمبرس مبتلا کران۔ مگر پیغمبر اسلام ما ترٛاوِ پنُن مِشن؟ پیغمبر اسلامس چھِ ذمہ دٲری، چھُ خداے تعالیٰ سُنٛد پیغمبر، یہِ ما ترٛاوِ پنٕنۍ ذمہ دٲری؟ ییٚلہِ نہٕ سُہ معموٗلی پنٕنۍ اکھ لۄکٕٹ ذمہ دٲری پننِس عیالس درمیان چھُ ترٛاوان، پیغمبر چھُ پیغمبر کُل، یہِ چھُ باعث کائنات۔ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ آیہِ یہِ کائنات، تاکہِ کائنات کرِ معرفت الہی حٲصِل۔ اَمہِ خٲطرٕ چھُ پیغمبر آمُت سوزنہٕ یتھ دُنیاہس منٛز۔ یِم چیٖز آیہِ پیغمبر سٕنٛدِ خٲطرٕ پٲدٕ کرنہٕ۔ پیغمبر کرِ پننِس منصبس سۭتۍ انصاف، تِکیازِ پیغمبر خدا چھُ، خداے تعالیٰ سُنٛد پیغمبر چھُ۔ مدینس منٛز چھِ اکھ جایا، اتھ چھِ ونان اُحد۔ غالباً چھِ یہِ مدینہ کِس شُمال کِس حِصس منٛز۔ اور یہِ اُحد چھُ تقریباً، یِم مےٚ تاریخٕکۍ مُطالعہ چھُ کوٚرمُت، یہِ چھُ تقریباً 4 کِلوٗمیٖٹرن مُربعس پٮ۪ٹھ یہِ پہاڑ۔ اور امیُک تھزر چھُ تقریباً 3500 زیادَے پہن فُٹہٕ تھوٚد۔ 3500 فُٹ کٔرِو تُہۍ انداز پانَے، یتھ امام بارگاہس کۭژاہ تھزر آسہِ، اَمے حِسابہٕ وٕچھِو تُہۍ 3500 فُٹ کۭتیاہ سَمن۔ یوٗتاہ تھوٚد چھُ کوہِ اُحد۔ اَمہِ کِس دامنس منٛز گٔے یہِ جنگ، ییٚمہِ جنگ بہٕ تذکرٕ چھُس کران۔ اور جنگ گوٚو مشرکین مکہ ہس درمیان، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم درمیان۔ مشرکین مکہ ہٕنٛز سردٲری اوس کران یِہوے ابو سفیان۔ تاریخ چھِ ونان، تاریخ چھِ، مطلب، اختلاف گژھن پرٕنۍ اختلاف کِس صوٗرتس منٛز برائے تعمیر و ترقی۔ پتہٕ گژھِ پانہٕ فٲصلہٕ کرُن کہِ کُس چھُ رحمتس لایق، کُس چھُ بالفاظ دیگر نفرینس لایق۔ فٲصلہٕ کرِ انسان سٕنٛز عقل پتہٕ پانے۔ ابو سفیان اوس کران مشرکین مکہ ہٕنٛدِ طرفہٕ تِہنٛز نمائندگی۔ اور اُحد کِس دامنس منٛز، اتھ اُحد کیازِ چھِ اتھ ونان، وجہ تسمیہ تہِ کرو بیان، وجہ تسمیہ گوٚو امیُک، اتھ کیازِ چھُ کوہِ اُحد ونان؟ کوہِ اُحد تہِ چھِ اتھ اَمہِ موٗجوٗب ونان کہِ احد منٛز آو یہِ۔ احد چھِ ونان تتھ چیٖزس یتھ مِثل آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ مِثل مطلب تتھ برابر آسہِ نہٕ بیٛاکھ چیٖزا کِہیٖنۍ۔ احد، قل هو الله أحد۔ احد کیا گوٚو؟ یکہ و تنہا۔ واحدس منٛز چھِ آسان جزئیات، مگر احدس منٛز چھُنہٕ جزئیات آسان کِہیٖنۍ۔ توے چھِ خداے تعالیٰ سٕنٛز باپتھ یہِ صفت کہِ خداے تعالیٰ چھِ یکہ و تنہا۔ جزئیات نِش تہِ صفات، یِم أسۍ صفات بیان کران چھِ، اَمہِ نِش تہِ چھُ اعلیٰ، پرٛٮ۪تھ چیٖز نِش چھُ پروردگار اعلیٰ، یکہ و تنہا۔ اتھ پہاڑس مُقابلس منٛز چھُنہٕ عربس منٛز بیٛاکھ بیٚیہِ کانٛہہ پہاڑا تھوٚد کِہیٖنۍ۔ اتھ پہاڑس چھِ ونان احد۔ احد احد کران پیوٚو اتھ پتہٕ جبلِ اُحد ناو۔ جبل چھِ ونان عربیس منٛز پہاڑس، اُحد چھِ ونان تتھ جایہِ یتھ جایہِ مُقیٖم چھُ، یعنی یکہ و تنہا منفرد پہاڑ چھُ یہِ، بے مثال پہاڑ چھُ یہِ پننہِ تھزرٕ تہٕ بجرٕ اعتبار۔ اتھ دامنس منٛز چھُ مشرکین مکہ درمیان، پیغمبر اسلامس درمیان جنگ گژھان۔ یتھ جنگس منٛز تۄہہِ آسیو بوٗزمُت کہِ حضرت حمزہ علیہ الصلوۃ والسلام شہید آے کرنہٕ، ییٚمۍ سُنٛد جگر، جگر خور ہندن پتہٕ چبوو پننٮ۪ن بدترین تہٕ نجس دندن تل۔ اور اتھ جنگس منٛز گوٚو واریاہ زیادٕ نۄقصان دُطرفان، چاہے مشرکین مکہ ٲسِن یا اسلامُک گروہ یُس پیغمبر اسلام سُنٛد گروہ اوس، دۄنوٕنی گروہن درمیان گوٚو واریاہ نۄقصان۔ یتھ منٛز پیغمبر اسلام واریاہ زیادٕ شدید زخمی گوٚو، واریاہ زیادٕ۔ دندانِ مبارک تہِ ٲسۍ شہید گٔمٕتۍ۔ واریاہ زیادٕ اوس پیغمبر لہو لہان گوٚمُت، حتیٰ کہِ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام تہِ اوس لہو لہان اتھ منٛز گوٚمُت جنگس درمیان، زخمی، بے انتہا زخم ٲسۍ۔ اتھ جنگس منٛز گٔے مسلمانن ہٕنٛدِ طرفہٕ حضرت حمزہ سمیت 70 افراد شہید۔ اور کٲفرن منٛز تہِ گٔے واریاہ زیادٕ واصل جہنم۔ وۄنۍ گوٚو مشرکین مکہُک گروہ یُس ابو سفیان سٕنٛدِس اقتدارس منٛز اوس، مجبوٗر کہِ تِمو ترٛوو میدان، تِم ژٔلۍ۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تہِ پھیٖرۍ واپس، کینٛہہ دوٗری پٮ۪ٹھ کوٚرُکھ قیام۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سۭتۍ ٲسۍ اکثر تِم اصحاب یِم بے حد زخمی ٲسۍ، حتیٰ کہ بعض اصحاب ٲسۍ نہٕ پننہِ جایہِ ہٮ۪کان وۄنۍ حرکت کٔرِتھ، ییٚلہِ کانٛہہ زیادٕ زخمی چھُ گژھان، پتہٕ چھُنہٕ سُہ ہٮ۪کان حرکت تہِ کٔرِتھ۔ یِتھۍ اصحاب تہِ ٲسۍ۔ تان آو اکھ منافق اندازس منٛز اکھ فرد، ییٚمۍ سُنٛد بہٕ ناو کرنہٕ بیان کِہیٖنۍ، تٔمۍ ووٚن، تٔمۍ کوٚر پیغمبر سٕنٛدِ بارگاہہِ منٛز عرض پیغمبرس، دوٚپنس، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بظٲہر ہوٚونس بہٕ چھُس چون مانن وول۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مشرکین مکہن کٔر بیٚیہِ تیٲری۔ مشرکین مکہن کٔر واریاہ زیادٕ تیٲری۔ تِم حظ چھِ واریاہ بوٚڑ گروہ، 3000 پٮ۪ٹھ مشتمل، قریباً پکان 700 مسلمان، یِمن أسۍ ونو کہِ مجاہدینن مقابلس منٛز پکان۔ تِمو حظ چھُ یہِ ٹھان نیومُت کہِ از کرو أسۍ پیغمبر اسلام سٕنٛدۍ مانن وٲلۍ سٲری ختم، أسۍ مۄکلاوو اسلامُک معاملہٕ یتھ بستی منٛز۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوس پننٮ۪ن اصحابن بار بار فرماوان کہِ خداے تعالیٰ ہن چھُ فتح لیوٚچھمُت سٲنِس حقس منٛز۔ کٕہٕنۍ تہِ جنگ گژھِ نہٕ، کٕہٕنۍ تہِ طاقت یی چھُنہٕ اَسہِ مُقابلس منٛز۔ البتہ تُہُنٛد ایمان گژھِ نہٕ متزلزل گژھُن کِہیٖنۍ، تۄہہِ منٛز گژھِ نہٕ شک گژھُن کِہیٖنۍ میٲنِس قولس تہٕ فعلس پٮ۪ٹھ۔ بعضے اصحابو کوٚر، یِمن پیغمبر سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ شک اوس، شبہ اوس، تِمو کوٚر عرض در بارگاہہِ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ، بڑٕ مشکل معاملہٕ حظ چھُ، بڑٕ مشکل معاملہٕ چھُ۔ أمِس مشرکین مکہن چھِ واریاہ زیادٕ تیٲری کٔرمٕژ، سر و سامان ہٮ۪تھ چھِ تِم آمٕتۍ، تِمن مقابلس منٛز ہٮ۪کو نہٕ أسۍ وٕنکیٚنس اَمہِ موٗجوٗب تہِ روٗزِتھ کِہیٖنۍ کہِ سٲنۍ اکثر و بیشتر اصحاب چھِ وٕنکیٚنس زخمی حالتس منٛز، یِم پننیو جایو پٮ۪ٹھ تھوٚد تہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان ؤتھِتھ کِہیٖنۍ۔ لہذا أسۍ کیٛاہ حظ کرو، تُہۍ فرمٲیِو حظ حُکم۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم فرمونکھ، نہ، کامیٲبی چھِ سٲنِس حقس منٛز، کامیاب چھِ أسۍ۔ اور یِم زخمی چھِ، تِمن زخمیَن تہِ چھُس بہٕ حُکم دِوان کہِ تِم تہِ نیرن أتھۍ زخمی حالتس منٛز، أسۍ کرو واپس تِمن سۭتۍ مقابلہٕ۔ واریاہ گٔے شکس منٛز، واریاہ رُت بہانہٕ، مگر کینٛہہ ٲسۍ پیغمبر سٕنٛدۍ خاص، یِمن منٛز امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام خاص ٲسۍ، یِمن شک و تردد اوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ قرآن مجید سورہ آل عمران کران بیان، آیت نمبر 173، آیت نمبر 174س منٛز پروردگار عالم سُنٛد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کران، الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم۔ تِم لوٗکھ، یِم میٲنۍ اصحاب، یعنی پننٮ۪ن اصحابن کُن اشارٕ کران، میانٮ۪ن اصحابن منٛز ٲسۍ کینٛہہ افراد تِم، یِمن أنٛدۍ پٔکۍ خبر دِنہٕ وٲلۍ خبر دِنہِ آے، تِمو ووٚن میانٮ۪ن اصحابن، دوٚپہکھ، بوٚڑ بارٕ لشکر چھُ حملہٕ آور گژھن وول، لہذا اسہِ چھُ بہتر فرار کرُن۔ مگر چونکہ اتھ منٛز اوس امیر المومنین، ییٚمہِ سٕنٛدِس ناوس سۭتۍ فرار چھُنہٕ سجان کِہیٖنۍ۔ أمۍ سٕنٛدِ ناوٕ سۭتۍ چھا فرار؟ کانٛہہ تاریخ چھا بیان کران؟ تاریخ کِس کُنہِ ورقس منٛز لوٚبوا تۄہہِ زانٛہہ امیر المومنینس سۭتۍ چھُ فرارُک لفظ سجان؟ آ، اتہِ اوس سُہ فرد ییٚمِس ونان چھِ کرار غیر فرار۔ سُہ چھُ کرار، سُہ چھُنہٕ فرار کرن وول کِہیٖنۍ۔ یِمو کوٚر عرض پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم خدمتس منٛز، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تُہُنٛد حُکم چھُ، أسۍ چھِ تیار۔ یِم خبر دِنہٕ وٲلۍ، أسۍ چھِنہٕ أہنٛدِس خبرِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ تہِ یژھ تہٕ پژھ تھاوان، یِم چھِ بیکار۔ یِمن چھُ خداے تعالیٰ سٕنٛدِس رسول سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ یقینٕے، یژھ تہٕ پژھٕے چھنہٕ۔ فاخشوهم إيمانا، یہِ خبر دِنہٕ وٲلۍ ٲسۍ مُسلمانن ہُنٛد ایمان کمزور بناونہٕ خٲطرٕ یِم خبرٕ دِوان، حالانکہ حقیقت حال اوس یہِ کہِ مشرکینن منٛز ٲس نہٕ ہمت کِہیٖنۍ، البتہ افواہ ٲسۍ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ پھٲلاوان۔ یِم اصحاب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ، یِم حقیقی اصحاب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ، تِمو فرمووُکھ واپس، حسبنا الله ونعم الوكيل، سانہِ خٲطرٕ چھُ خدا کٲفی اور سون بہترین مددگار چھُ پروردگار عالم۔ أسۍ کیازِ کھوژو کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس حملس؟ دشمنس چھُ حملہٕ کرُن، چاہے دشمنس افواہ چھِ اُڑاوٕنۍ، بہر صورت منٛز چھُ اَسہِ یہِ دشمن، اَسہِ چھُ مقابلس منٛز تیار روزُن۔ پیغمبر کرِ حکم، اَسہِ چھُ تتھ پٮ۪ٹھ نیرُن۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم یِوان، ییٚمہِ ساتہٕ یِم اصحاب وۄتھان، یِم نیران، اتھ اُحدس کُن بیٚیہِ، یتھ حمراء الاسد جاے چھِ ونان، اکھ جاے امہِ نِش دوٗرٕے پہن، اوٚکنُے کران پیش قدمی۔ دپان مشرکین مکہ دوس، یتھ منٛز ابو سفیان اوس کران قیادت۔ دپان یِمن روٗدۍ نہٕ وۄنۍ کوٚٹھۍ کینٛہہ۔ یِم ؤتھۍ، یِمو ترٛوو میدان، ژوٚل، یہِ کینٛژھا مال و جایداد اوس، یہِ تُلُکھ أتی ترٛٲوِتھ، حتیٰ کہِ یِمن یہِ کینٛژھا سۭتۍ اوس، سُہ ژھُن سورُے یِمو ترٛٲوِتھ۔ خوفِ پیغمبر اسلام سٕنٛدِ مِشنہٕ کہِ وجہ ترٛوو یِمو سورُے، کوٚر یِمو فرار اختیار۔ پروردگار عالم پننِس حبیبس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِ ذٔریعہٕ یِمن اصحابن وۄنۍ تسلی دِوان، فانقلبوا بنعمة من الله، تِم ہسا آے وۄنۍ، ییٚمہِ ساتہٕ تِم درٛایے جنگس اصحابِ پیغمبر، وۄنۍ ہسا آے تِم واپس، مگر تِمن ہسا اوس سۭتۍ نعمتِ پروردگار عالم، یعنی تِم ٲسۍ کامیابی ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز۔ مشرکین مکہ کوٚر فرار اختیار، اور یِم پیغمبر سٕنٛدۍ اصحاب ٲسۍ، تِمن میوٗل عزت تہٕ آبرو، اور تِمن آو فضلِ خدا سۭتۍ، حتیٰ کہ قرآن مجیدس منٛز ارشاد سپدان، لم يمسسهم سوء، اکھ ذرا آو نہٕ یِہنٛدٮ۪ن بدنن پٮ۪ٹھ خراش تہِ کِہیٖنۍ۔ اکھ صلوات سوٗزتو فرماوان۔ سوء چھِ عربیت منٛز ونان پریشٲنی یا کانٛہہ بُرٕ چیٖز یُن، یعنی أسۍ ونو کہِ غمی یا ناکٲمی یا کانٛہہ خراش یُن بدنن پٮ۪ٹھ، زخمی گژھُن، کانٛہہ تہِ صورت گٔے نہٕ لاحق پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدٮ۪ن اصحابن سۭتۍ۔ لم يمسسهم سوء، تِمن کوٚر نہٕ کُنہِ بُرٲیی ٹچ تہِ کِہیٖنۍ۔ اور مال غنیمت تہِ گوٚو حٲصِل، اسلامس گٔے عظیٖم کامیٲبی تہِ اُحدس منٛز پتہٕ حٲصِل۔